U kaa mo, u soo we u yem da hura suambin. U va hen u ngu wa ikondo hindô wa, u la kura hin ijir ne. Mo m za hura suambin ne, u er nenge nenge kwagh kpaa ga. I u kura utsa u ne wangban wou, a lu kahan nahan ga. Tomato wam ngu saan sha tse. Aluer mo m zua ijiir i kahan tomato wam ga yô ga, kwagh môm môm ngu eren hi, ha ishima you hi ya ne ga. Shi suambin la ga, kper lu ron a tsôô ku toho. Na u ta mo m nôr gbir u er nyem mi. Za hemen a mi. U ngu ne fa mo ngu cian. Za hemen a mi. Shima. Obese. Kwabe. Ka i gwa ere? Nenge kwase ngu. Kwase ngu na mo zayol. Ma ga kwase na ye hi ya wam sha. Ka nyi ere? Shima kura utsa cica na wangban na tuma sha mi ngu kahan. M ta tomato ngu saan mo shi ha tse. Nahan aluer ngohol tsa nan er mo u kaha tomato la ga yô ga, kwagh môm u zan hen ya nahan gbenda ka a inja ga. Suambin u a lu hen toho la kpa una saan shimi, ngu zan her ga. U ungwa ga. Kporun. Nenge, kwase na ngu nan u lamen ka mimi. Nenge, ter wen ya kpe je, we ngu u vesen himbi utsa mbala cii u kahan we tswen. Nenge, a lu yôô yôô, me we u lu. Ngu kumen sha gba a mi. U nenge ka sha mi la ga. De me kaa u, iyange ki a bee i nyon i kohol a ya, ka hii we je ne. Pav utsa ou, na kwase ne utsa na un kpaa kahan. Ne kwase ne ya va hen ya kehe. Ya kwase va lu ku. Nenge. Ore, tôô kwase we iyol sha. Tôô kwase we iyol sha. A ka bee hi ijiir ne. Kwase wam ka nyi? Ye kwa wo, ye kwa wo. M fa kwase bo eren ya. U de o, o la mo wa. A ndu wa, a ndu wa kpere wa ko ne u tuba bishi kwagh u za u yô ga. Nana ko bere u de ni kare ka. Ma mbere u kwa me be akpa. Ki me wa kwase ne. U va ôron kwagh la doo kpishi, kpa mo kpa m ngu vanden ungwa berebee je, m wa ishima m ker iyange ne. Kpa nenge u umbur er ter u yange lu uma, ve yange kange azinga, na u ve anngô ou er ne kôr ne kever ya ga. Nahan yange ne fatyô u kever azinga ne? Er yange za we a dugh jinga môm nôô er we u kever nahan yô, u kever kpa. Nahan u fa ikyav i er azinga a yan ter u kange, nôô er we u kever ne? Ka sha mi. Nahan hingen ne ne, m ngu ôron we, er we kpa u fe dedoo nahan, kwagh môm a de paven we anngô ou ga. Lu ve anngô ou ken dooshima, aluer anngô ou una er kwagh a lu er ka u sha mi ga kpa, u ôr ve a na. Sha ci u aluer ne mba lamen ayol a en sha zayol wen yô, or môm je kpa nana nyôr ker ga. Ti or injakwagh er aluer kpande pav ga yô, môm er nyôr ga. Nahan ne lu ken mzough môm kange nan er yan ter wen i kange ayia ne, na ne ye, i gba pe una kpe yan kange na ne, ci u yan soo lu dooshima. Er nen i lu ken dooshima ken mzough môm. Kpa aluer u pav ve wangban wou yô, u nenge er ijinga môm i yan ter u nôô la, u kôr ve maa u sombo la nahan, kape maa ne sombo je ngôôr ga, ne kera za hemen ga. U nenge er mo hingen kpa m lu zan ayange ya ga. Nahan m ngu nôngon me, ya ne a doo. Man aluer u umbur imo i ter u er u umbur shi u er kwagh ne ha zwa wou nahan yô, ne lu ken dooshima. Or môm nan de paven ne ga. U nenge wan mbagen kwase wou u u vôso ne je kpaa ve yô, a de ve kuma ityough va nyer a mi hen atô wou ye, wou pav ve wangban wou tsô wou da lu ve a na ga. M ungwa hanma kwagh u ne lu ôron yô, hanma liam i ne tuma hen u lamen tyô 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 cii ga, m ungwa. Kwagh m lu a mi u ôron yô, yan i za ishigh yam, i sôr mo cii ve i vôson m ve via hitar ne ye, i keme mo kem. Kwagh u lu u wan yô ga, or ngu a mi u zan mape ga. Kwagh u lu u mo, Kwabe wan mbagen, or ngu a mi u zan mape ga. Nahan ne a soo yô, tuman ne sha akom a gbenda, kohol ne ken toho, tuman ne hanma ijiir cii, nyôron ne nu, laman ne nu lamen la cii kpa ga. Or lu wan ya or ngu a mi u zan mape ga, ngu a kwaghôron vese ga. Agbe, ka we m keren nahan ye, m kar m za ha ya, kpa m nenge we ga. Ye ka nyi ere? Agbe, m soo pe pinen we me, ka hanma jighjigh u ver orya wam hi tse ne? Ka nyi ashe Agbe u lu kenger orya wam hi tse ne? Sha ci u m va di a hitar ne, mo kpa m va a ya. M soo pe fan ve u ve orya wam a nyi. Kwabe man i ne u lamen a baba wou nahan? Cir wan tôkwa zwa la, de kera wan zwa ha kwagh hen cuku cuku kpaa ga. M wôô sha mi ga, nyom u er nôô kpo ngu a fa ga. E pine mo kwagh ga. Kwabe, ka mo Agbe Dagu. Anmgbian u nom ou u vesen, u tile hen ne, u lu lamen a mo, pinen mo mbampin vinen sha range ngaa nahan ye? Agbe un nyi? Ka nyi kwagh wou lu? Man ka nyi kwagh u lu hi ya ne? Va Agbe, mo Kwabe, me pine u kwagh. Kwabe, nenge de me kaa. Aeren ma u lu eren hi ya ne, m ngu dughun ashe am nahan nengen ou. Hanma zende wou hi ya ne cii m ngu nenge. Agbe, nenge ga. We soo ga ya ga, de dughun, de lun ashe ga. We soo ga, tsin ityô. A lu ne we nahan u mar mbayev hi tse wase ne yô, ka ityesen i ma u lu nan ve ne? Oya Agbe. U pinen we nyi? Me lu ne u mar mbayev hi tse wase ne yô, ka ityesen i ma u lu nan ve ne? Agbe, u tuan hi tse ne hi gen zan zan ye nyôr ki mar hi gen kpaa. U tuan hi gen zan zan ye nyôr ki mar. Kwabe, ka nyi u va na? Ande. Ka nyi er ve va na, Agbe? Do pine we due kwagh. We kwase ne ka wan ye? Pine u kwagh u er ve u lu van. Ka wan ye? Ka nyi er ve va na? Nenge m nde m yemen kwagh washiti. Kpa zua Agbe. Agbe tua mo ku gba tua mo, mo m ve via hi tar ne je, mo we m mar ga, mo we tajiga, mo fa va yange mo me mar kpaa ga. Ma kwagh bo wa wa ye kpo kpo. Nenge, kwase ne ka wan mba yô. Ka va hi tar ne ya, nenge. Nom na soo u shima nahan, wangban wou. Yan ke wene kpe je, nenge, inya kpa un gema cii na. Ye we, er tom sha wo soo la. Ka nyi ko bie tsombo ne we mem ga. Agbe. Ande, mega. We kpa, ieren you hi tse wase m ngu nengen a mi. Kape we kpa i lu ken ishima la zee. Ka ken ishima ne. M ngu dughun ashe nengen aeren ma u lu eren la. Man m kaa u yô ga, a lu we nahan u za ve ha u kôr ityough you ga ya ga. Nenge Agbe, me kaa u kwagh. A lu kwagh ve. Ka kwagh la zee. U gwe kwagh u eren ga o. Aeren ne ma ko u zende hi ya, u wa ken mo u yem ken la u ne. Ka ieren shon ne zee. Dugh we hi tse wase sha o. De eren we na o. Ma dugh we hi tse wase sha o. Ku maren mbayev ve. A lu mmem u van sha mo ga ga. Nua kwagh we je kpiligh we iyol. Ka hin ka. Ungwa kwagh ne. Kwagh we kpiligh iyol. Dugh we hi ya wase sha. Dugh we hi ya wase sha. Ungwa kwagh ne. We shi tse wase ya. Nyi u ne vihi mtima nahana? Wa gbe ka se ye. Ye ya. Oya mo mo ne ya. Wa we nahana. Ma u la mi o. Agbe hene o. U la mi o. A ro ne hino la ma ha kwase wa nahana. Gbe ki u soo kwagh la ga. Ka nyi a me tese gbe u ga mo. Shima. Shima, ka nyi? Ka nyi, Shima na gane mi akpa. Ka nyi kwagh ze? Wasu tam zu nenge. Wan ne, ter na yange kpe. A undu un anmgbian u vesen, Agbe. Agbe be nzughul a wan ne, kôron gema un bôr u dan. Nenge wan ne er a lu. Nenge er a lu kpuun ne nahan, a himbi ngu kaan wen tswa na o. Yan tar a ishima na. Me vihi ga. Nyian ngu a yian kwase na ikon. Vung wa ga. Hitar ne. Vung wa ga. Ngu yian un ikon. M pine me, Shima, m te lu ga. Kôvo kposo nyian kposo. Tiyo ya Ande, tiyo ya Shima ga, Shima va. Mba er nyi? M kera u lu me bibi kwagh hingen ga. Ka mo na tôô hingen, mo fa kwagh ga, mo kera u lu me bibi ki kwagh kira u kpa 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 ga. Wan wam Shima, kwagh m soo me m ôr u ya. M soo me mo la, u nan de tuhwa wan ipeventso ga. U nan de van wen paven wan igba wou ga. Nenge, u lu yila her a er Ande la. Ka or u mimi ga, kwase wou kpa de van wesen ne ityough van igba wou ga o. U nan de tuhwa wan ipeventso ga o, me ka kwagh m soo me m ôr u je la o. Ne, mo m kera u lu m bimi kwagh wou ga. Hanma kwagh u nan sua mo ka me na nan hingen. Nahan me ka cii kwagh m ôr a we je la, u nan de tuhwa wan ipe. Kwagh be kan se yem ne. Aende ki ngu kôr mo kwase hana? Tôô kwase wou iyol sha. Mo tôô kwase wou iyol sha. Ka i ja. Ma ka mo kpuju kwase ye. Mo ka kôr wou iyol hino u, nigga, fuck all chami yo. Wa bu wa ba. Fuck all chami yo. Nigga, nigga, fuck all chami yo. Nenge, Agbe. Mo m lu kwagh u ve wa ga. Mo lu kwagh wou ga sha ci wo. Ku tuma he ku lam a mo. Ku laha kwase wam. U laha. U laha kwase wam. U er mo ka i lu je u er mo kon je ma ko. Mo we lu wase u ma wam ga. Shima me ga. Ka mo je ni wuhwa nahan u va tile u lu lamen a mo. Me la mo gongo nyi? Me la mo gongo nyi? Ôr m ko lu la. Shima, u fa er m tôô u ken ishima yam je kpa. M va ha gwe nyi a kpôkpô ma i tie kile ga. Ngu eren ngu kwagh i tie ki. Kpa er m tôô u ken atô ishima yam je kpa. Nga na ku u laha, u laha kwase wam a ma ga. Ku eren mo eren to hindô tuhwan kwase wam ki jime. Ka pe eren kwagh la. Aluer kwase wou za da ôr u kwagh je kpaa, m fa mo u va, u va tema imôngo a mo, u pinem kwagh mo ôr u kwagh. U ya u yem u da wuha wuha, u va due sha mo, u ngu lamen ngaa sha mo. Yila nkôm, shin u yila nkôm ga, u yila nkôm ga. Mu he. Nigga, or a pase kwase we yo sha? Or ngu nan lu hen ne ka or mimi ga o. Nenge, ter wen yange kpe. Un ngu himbi u tsama i yi cha, i tere, chicha chichi ya tema sha me. Nenge, a ye kwagh a lu gbo duri ga mo jita. Nenge u bai ka ne tsô. Ka pe ki ye la. Wen ka or mimi ga o. Di je wen ga. Agbe je ka ki nyam ka u. Bi lu mo ga. Ngwa, ngwa, ngwa. Bi je o. Bi je o. Ka yere? Wongo. Shima, wa songi me eri di hen a mo ka wongo, wo due ha ja ye. Ko wa ma teri mo. Ka be mba e vihin tima me. Ka be wan mo. Ka nyi mbia mo lu mi ne? Wan ne tse ishima ke tsô. A senge eri he. Yende ko we kera ga. Ko wa ma teri me. Woo! Me lu ken kpa, tsô mbu ne ga o. Ande, u ngu yemen nana? U ngu yemen nana? Nongo nana mi ngu tsô mbu nana? Nongo nana mi? Woo! Wa ma. Woo! U na ka kokra zan shuwa ga mi ga ha shiam. Ei! Shima wen dana bo! M kaa a ya me m lam a we, kpa u ngu we a ter u tser a lu ye we u va hin toho. A ka mo u hin toho. Ye me kwagh yan zam iyol, m ungwa kwagh doo, m gba dedoo. M va m va lam a kwagh la a we. Kpa m zua iyange gben ya, ka nyian m va zua ian m va lam a we sha mi ye. Ye mbe wan wam, nenge. Ayange a karen ken ijime la, m ungwa mer u er iyôngo ve kwase u anmgbian u ter u Shima. Man kwagh ka kwagh u dedoo ga. We nenge doo ya? Ha cuku u kwagh la van a iyugh sha tom a mbayev, kasev mba ve hia ve lu hia ve lu zan u ga yô. Se mba ve hia hir u zegembayev. I ter se u palegh iyôngo i nôngon i wan ter ve wan ter cii, ter ve kwase u anmgbian. Ka kwagh u dedoo ga. Nan ve mba u ya wan wan, we lumun shi we nenge doo ya? We ne, we mo kuma u lun kwase i tar wou ya. Kpe gen, ma u kera nôngo iyôngo ve kwase u Shima sha ci u ter u ga. U hemba kwaghfan i tar ne tsô cii cii ya. Kpa de m hii sha nom wou. Yange yan nom wou lu eren ayôôso ve ter na yam lu u. Nom wou ka fieo, fieo i tar nahan mo nan fe ya. Wan pepepe o. Nom wou kôr le kwagh u ga. Kwagh ga, kwagh môm we mi ôron mo ga. Kwaya. Oya, u da va hin tôô. M za kuugh shin tie ya. Je i kôrom gan m zua kwagh yange m keren we. Ka nyi er hen? M va m va la ma iember. Ka nyi i ere? Kwase wou o. M ngu kwagh wan tamen ikyon shin toho. Kwase na mo ha ya. Ko mo pe m tamen ikyon. Wo lu ne mo, wo lu pupuu o. Wo lu ca ve kwagh kwagh môm môm ha pa ka we ne. We ka u de ku gba zende la mo pepe pepe pe kwagh mo gen we eren ga. Ka kwagh lu ôron je la. Kwaya. Oya. M ngu ve u van sha la, m ungwa pupuu wou. Je m fa me ka mo. Me za kwagh ya. Oya. Ka mo ma tira mo wan ko so chuku chuku a mo. Oya mo mbia kwagh la ga yô, kpa fo je mo. Mo kwagh la. Oya fo je mo mbia kwagh la. Mo ga ye kpa kpa. Oya kwase fo je mbia kwagh la ha yo yo ga. Pupuu wou ne kpa nyam nyam da kaa ngô sule ye. Oya na mi di ko na mo mbia kwagh la ha yo yo ga, oya wa mi. Ka mo na go ko. Oya mo mbia kwagh la. Oya, m zamber we. Oya.